Apa ini yang mau bundar bandir di rumah? Mana dia dari tanggal 31, so. 31 dia, so. Mana?